Salam, xosə tolışon. Ğurbinə tolışon, tamşo bıkon. Umruj əmə Tolışi məhol adəmon. Tolışi məholi ən ğədimə di, mərdo adəmon. Tolışə milləti ən aktiv qılə merdə zoə Allahverdi Bayrami soədəmon. Allahverdi Bayrami bo tolışon məlum, bənə filoloqi, bənə şair, ədibi, bənə zıvonşınosi, tolışi roədə, tolışi ədəbiyoti roədə ofəyəmonədə məşhur qılə şəxse. Əmə çı ğonəğimon, mə votəm bən, çı ğonəğ kanali Tolışən i vırədə. Yəni əmə oməymon Allahverdi Bayrami vinde, əncəx Xıdo bəmə ğısmətış kardə ki, bı soədə çı tolışi ən sipriş qılə ədib, şair, çı cürə bəvoten, tolışi ədəbiyoti astovonədə, astovə qılə şaironədə Allahverdi Bayrami ğonəğe. Salam əleykum. Əleykum. Şıməni həmmə i vırədə vinde şomon. Allahverdi məllimi soədəmon, əncəx Xanəli məllim, əmə şımənımon iyo vinde ve şomon, əlbəttə ki, əncəx çı bağlılığ, yəni, bilə məsələ vıjən, ya. Co jıqo anons. Əmə iminci tolışimon, iminci həmkarimon, şairimon, yəni məşvərət kardedəmon. Özü mı şəvmə vırə. Bizə co şairon tınəştəm, əmma bə iyo omedəm. Tamam, iyo səqəli co i conə komon heste. Yəni Allahverdi məllim çımı kitobon əksəriyyəti, veyni redaktor bıə. Həm çı tədqiqatçi bıə, həm çı navnə sıxani, nav sıxani kitobi bınıvışt bıə, redaktor bıə. Və ısət çımı hatminci kitob, "Dünya, mənə halal eylə" kitobi hozı kardəmon. Yəni, ımən məlumat doydən pidə ki, çımı tosə se qılə kitob bə tolışi beşə. Oxonə kitob həmonə "Ox, Vətən, Vətən" kitobiye. Çı vəchətonən ki, hatminci kitob qırd tırkə şeironin. Çımı səbəb heste. Əslində, az həm tırki şairim, yəni tırki bınıvıştə şairim, həm tolışi bınıvıştə şairim. Hətta Allahverdi məllim ıştə çıxışədə qılə votə, nıvıştə ki, əmma mı bı çı vaxtilə bə urusiən şeironım bıə. Ə şeironən kəynəsə çap bəbin. Sərbazə vaxtədə. Bəli, ısətən oməmon, həmon kitobi səpe ko kardəmon və inşallah Xıdo ğısmət bıko, sentyabrə manqi oxoy ə kitobi biyəşe, əmə, inşallah, bəvindemon, bə şımə ixtiyar bədəmon. Çımı de Allahverdi məllimi anqıl be, sə tırki bağlılıq votdən və tolışi anqıle. Əmə diyəndə be koədə anqılimon. İminci məllimimon, ixtisasımon məllimətiye. Və dıminci şairimon. Sə ki əməni çoknə qəbul kardedə, ıştən bəzne. Hər halda az co zındəm ki, əməni çoknə qəbul kardə. Şairimon. Sə co hərəkət birliyədən əmə i vırədə ve bıəmon. O cümlədən Tolış hərəkəti, yəni Tolış rostə bımonə hərəkət yedə. Hə, əmə i vırədə vey çalışmış bəmon, səymon kardə, i vırədəmon votə. Məsələn, votdəmon, Xıdo ğısmət bıko, to ıştə umri oxoyən, boyə çalışmış bıbəm ki, ım milləti nomi, çı milləti şeiri, çı milləti poeziya, ədəbiyoti rost bıkəmon. İnşallah. Şukur bə Xıdo. Allahverdi məllim. Bəli. Ve şomon şımə soədə. Bəştə ve səfalı soə, yəni ki, bağ, bağat ənədə bın. Əno ən ki, təmom milləti həyat rəmzi. Jıqo zındəm ki, tolışi ədəbiyoti co jimon şıməku vey, vey, tırki voteyni, asılı. Yəni zındəmon ki, Allahverdi Bayrami voteyədə əmə zındəmon ki, tətbiq kardə tolışi ədəbiyoti, tolışi ədəbiyoti roədə, inkişafi roədə hərəkətədə, hətta bı yaşədə, bı sinədə şımə internetən fəaliyyəton heste. Bəli, bəli. Təbii, şımə əni bəmə ve nızno. Məsələn, əmə bətimone ki, ümumiyyətlə şımə Mədo jin, Mədo tarixi, bəzən şımə bızın əbıni, Mədo, yəni tarixi niyə, ın di qədimə ki, bənə şımə bızın kəs əbıni. Əmə bətimone ki, qədi çı di barədə söhbət bıkəmon, həmən ki çı di bo tolışə məholi muhimiyyət tanəte. Yəni çı nome muhime bo mə. Yəni Mədo voteyədə əmə Mahmudəvər votdənimon, əmə tırki vote zındəmon. Məzahir boli, şımə bə ıştə sıvolədə bə mı se-ço məqamon piyəne zıne ki, Mədo di ıştən nomi, ıştən tarix, çəyo çımı jimonədə poeziya vırə, çımı ofimon həxədə söhbət, Mədo kitobonədə, ısətnəni kitobonədə Mahmudəvər nıvıştə bedə. Əslən çı di qılə nomış bə Mədo əvdəto 13-minə əsri Mədo bə. Çı ovun, çı ovi jitono bən, səni bəton, odəmon omən, ov okruə bəpeştə, oyşon jimon kardə. Çə vaxtınəku de Mahmud bəy Qəznəvi nomi, tovrə nomışon na Mahmudəvər. De Mahmudəvər, Mahmudi sıxani bəməku se-ço nomən hese, məsələn, Mahmudəse. De Avər sıxani Masallıədə ve diyonisin: Sərçıvər, Qızılavər, Mahmudəvər. Avər sıxani hisob kardən tolışi qədimə sıxanonədə qılə vırə, Mahmudi vırə, Qızlə vırə, Sərçı vırə və ilaxır. Mədo sıxan de Midiya, Maday sıxani əlaqədare ki, ın ətrafon nako Maday ölkə, Maday xalqon jimon kardə vırə bən. Mədo sıxani iyo se-ço sıxan hese ki, həm jimon kardə di, həm mahol, məsələn, hese Qədə Mədo, Yolə Mədo, Mədo mahol. Isətnəni dövrədə, yəni nişo doydə ki, Mədo sıxan ve qədimə sıxanonədə qıləye. Mande çəmə jimoni həxədə, Məzahir boli, söhbət çı kardə ki, çəmə jimon çı poeziyaku diyəro bəni. Əmə hırdən biyədə, miyonə məktəbonədə handədə şeirmon nıvıştə. Çap bə dövrım, çı şeironım çap bə de navnəni əsri 60-minə soronədə. Bəbe 40-50 sor bəbe ki, de nıvıştemoni məşğulimon, daskomon. Şeirə kitobon peşomon çap kardə. Məsələn, mı ki ədəbiyyat ixtisasi səmonəye və zındəbim ki, ədəbiyyat, poeziya, şeir çoknə bəbe, çəmə bəvon tələbatımon ve zumand be, əve ıştə şeiron çap kardənıbim, hisob kardəbim ki, çımı şeiron zəifə şeironin. Hisob kardəbim ki, Məhəmməd Füzuli, Seyid Əzim Şirvani, Əliağa Vahid, Bəxtiyar Vahabzadə, əvon çımı ve piyə şairon bən, Zülfüqar Əhmədzadə. Bənə bəvon əmə nıvışte zındənimon. Çəvon səviyyədə nıvışte zındənimon, ıştə şeiron bo ki bınıvıştəmon? Əmma 60-minci soron qıləy, dı qılə, se qılə şeirım çap bən və məclisonədə, vəyonədə ıştə şeirımon votə. Əmma çap karde tikə kammə halətimon kardə. Bə mı ilham se kərə omə, Xanı boli. Bəli. Qıləy 60-minə soronədə, çımı nupərəsə vaxtonədə, cıvonə vaxtonədə. Qıləy bo mı Qızlovədə məktəb dərs dodəbim, ənə əyo həxım vote, bəsə həxisə mışon tikəy şıkırni bıqo jəqo. Bəvədə çımı ilham inən rost be. Bə ruəkəno şim-oməm, ruəkənon çı bandi bıni, çımı şedən şeir qılə hozə əbi, omədən qılə şeir hozə əbi, bo 4-5 kilometr çəmə di çəvon arədə. De şu hələ inən kitob bekarde fikir edənıbim. Oməye rəsə bə nuə əsri, nuə əsriədə çımı bə rəhməti Soltanən ve həkəm be, vote ki, arzu mı se tınən i kərə şeirə kitobi bekəy, adam bıvindim ıştə kitobi. Xıdo rəhmət. Xıdo rəhmət bıko, Xıdo şımə mardonən rəhmət bıko. Jıqo be ki, dı həzo penc-minə sorədə mı ıştə iminə kitobım çap bekardə. Və ın ləzzət çımı qəvədə nışte və hasor qılə şeirım çap karde. Və i sor tırkə zıvonədə kitob, i sorən tolışə zıvonədə kitob. Əsas şeir kitobım çımı tolışiədə penc qılə kitobım çap be. Çəvonədə se qılə şeirə kitobe, dı qılə isə ədəbi məqalon tolışiədə. Tolışiədə kitob ki çap be, əvon məqalonin, oyo 45 qılə məqalə çap be, se qılə müəllifi, kontaktədə ço qılə müəllifi. Çımı yo, deməli, 47 qılə şeir çap be. Məzahir Sofi se qılə esse, Xanəli Boyli qılə məqalə, Mehman Əliyevi qılə məqalə oyo çap bən. Səbəbış ıme ki, mı nıvıştəme çı co şairon həxədə, əvon nıvıştə çımı həxədə. Çımı ofəyəmoni həxədə. Mı əvonım dənoə yo, bəçəy ki, rəğbət nışon dodən camaat. Madəm çımı həxədə nıvıştə be, inşallah arzum ıme ki, çımı həxədə nıvıştəyon gırdə bıkəmon, i qılə kitobədə çap bıkəmon. Həm şairəti, həmən ədəbşınasəti, yəni tənqidəvonəti, çəvon nıvıştə ki paralel istifadəm kardə, illa ki sıftə məktəbon şagirdon hozı əkəmon bo ali məktəb. Mı əvım tərk karde, ofəyəmonətim bə nav dənoy, kitob nəşr karde bə navım dənoy. Səfiyəndi. Oyən koməg be bəmı ki, 65 sin tamom bedə, çəmə hukuməti müəllimon ışt noe bəkəno. Əyən bəmı ve koməgış be ki, mı tikən ıştə ofəyəmonədə surətım pegəte. Və qılə uslub, bəmı məxsus bə uslubədə az ıştə tənqidi nıvıştəyon, deməli, çap kardəm Feysbukədə, tolışi saytonədə, tolışon qəzet, Tolışi Sədo qəzetədə və kitob halədə çap kardəm. Ve-kam mıni zındən, handən mıni, əlbəttə, mıni tənqid bıkəon hestin. Əcəbən kardən, bəvonən təklif kardəm ki, bəni tənqidışon çımı zıvoni həxədə. Bəvonən təklif kardəm ki, az bı uslubədə nıvıştənəm, şımənən bınıvıştən, qılə uslubədə bınıvıştənən, təqdim bıkən bə məydon, bıvotənən ki, bəs, Abbaszadə, ya Allahverdi müəllim, şımə nıvıştə uslubisə çəmə nıvıştə uslub həniyən çoke, bo tolışi ədəbi zıvoni əv vərze, şıməki ne. Hələ ki çəmə nıvıştəyon miyonədən və çəmə hisob kardəm ki, tolışi ədəbi zıvoni sıvniyədə çəmə nıvıştəyon, çəmə kitobon, inşallah, navədən, omə nəslən sə əməni təsdiq bəka, ya bəgəm əkəni, əv çəvon ıştən xüsusiyyəti. Əv jıqo zındəm ki, bəştı doə sualım mı cəvob doy. Şımə sıxanım votə qıroni ayə bəçəy qıroni, çoko əməlon de yəndı bəhs bıkəm. Yəni, şımə təklif kardon ki, de şımə bəhs bıkəm. Bəli. Tolışi ədəbiyyot inkişof bıkə, tolışi kitobon tikəyən vey bıbun. Yəni, ın kitobon nəşr, kitobon bə məydon ome qılə şəxsi giyədə nıbu, qılə Allahverdi məllim de koy məşğul nıbu, co kəsonən məşğul bıbun, co ədibonən məşğul bıbun. Yəni, bə Xıdoku bərəkət, bə əməku hərəkət. Allahverdi məllim, vey kitobonədə şımə redaktoron. Şımə, yəni, jıqo zındəm ki, sıxanatiyon vote ki, şımə bə pensiyə beşe, 65 yaş bəpeştə, yəni şımə iyo bə şımə vaxtış doə, Xıdo bə şımə jıqo vaxtışən co kardə ki, şımə de koy məşğul bıbən. Xanəli məllimiyən əksər kitobon şımə redaktoriyon. Hətta ın sözonən əməy, əmə bəpimon ki, har şairi qılə şeiri bıbu, məsələn, əçəy qəvədə ın qılə sözü bəvoten. Qılə ənənə. Ancəx az əpim ki, bı şeiriyyəti barə, şeiriyyət əlbəttə, şair bəbe şeir bıvoti, ədəbi qılə reportaj hozı kardəmon, ya da şımə şeiron bəbe, amma əpimon ki, qısə qədər tərcüməyi-hal. Bəli. Növştə tərcümə. Allahverdi Bayrami kiye? Evet. Məzahirə boli, şımə votınin ki, mı çı vey kitobon redaktor bən. Isə sıxtı dıli vote bəznem ki, çımı ixtisasonədə qılə redaktor əti. Oyo 25 şairi həxədə nıvıştəyon, yo miyonədə əkə Bəhmən məllim, Bəhmən Saleh, Xanəli Tolış, Cəmal Lələzoə, çəyo bıvotım bəpe, İlqar, Yusifi İlqar, çəyo bıvotım bəpe, Məşədi Sadıq, Hidayəti Elmaz, çəvon beşə, har kəsi iqlə, dı qılə şeirə kitobış beşə. Çəvon kitobon həmmə redaktor az bən. Əki bəmı irad qətən ki, tı tolışi ədəbi zıvoni sıvnədə, ve bənavşəş. Əvonən zəhmət əkəşin, çı kitobonədə qılə müəllif bəbinən. Məsələn, Camal Lələzo mı se qılə kitobi, tolışə kitobış beşə, se qılə kitobi əçəy redaktor az bən. Ya kəmə Xanəli boyli muqtədir şair, kəmə tolışi ən yolə şaironədə qıləy, sipirişə şaironədə qıləy, Xanəli Tolışi dı qılə kitob, tolışə kitobi mı çapım kardə, çəy redaktor bən və hakəza co kəsonədə. Yəni nuperəsə əğlonədə qıləy, məsələn, hısi yo İlqar Miyankuj. Əmə dı kəsnə, əkə Allahverdi Bayrami və Xanəli Tolış, dı kəsnə ın İlqar Miyankuji, Yusifi İlqari şeirə kitobon ne ya, əçəy şeironımon qırdə kardə bə iqlə, redaktəmon kardə, navsıxanımon nıvıştə, kitobımon çapımon kardə, doəmon bə müəllif. Yəni çəmə vəzifə, Xanəli boyi vəzifə jıqo qılə şeir nıvışte ni, ya çımı vəzifə jıqo şeir nıvışte, məqalə nıvışte, şairon təbliğ karde ni. Həmə onco isə nıvıştə şairon hestin ki, tolışə nuperəsə şairon hestin ki, çəvon əsəron, çəvon şeiron bekardəmon bə məydon, hətta almanaxonədə çap kardəmon. Məsələn, qılə şair isə, zinəm votıme bo Xanəli boyli, Əkbər Paşa. Əçəy şeir dəftərım sə, əçəy həxədəm nıvıştə, şeironım dərc kardə. Boyli, boy bınıvıştı, qılə ıştı şeirə kitobi, dekamon hələ vote, bağışlən, hələ vəyonədə çokə sərxiye, çokə şeire. Tolışi zıvoni təbliğ bıkə. Çokə şaire. Votışən, çokə qəşənqe, reçine. Əmə jələyonən əmə bə həvəs, bə marağ vardəmon, tolışi ədəbiyoti zənginkardiyo, tolışi poeziya sıvniyo, bə məydon bekardiyo, çan jıqo nuperəsə şairon hestin. Əvon mandən kənadə. Qılə şair heste, bəmə Bağır Coşkuni bəştə təqdimış kardə. Əli Əkbər Bandonzua. Və Tırki dağları oğlu, Rusiyadə jidə. Yazındım. Əçəy dı qılə kitobışon vardı mənim, oyo tolışə şeiron hənəse. Ayəm nıvıştəme, inşallah, bıbəkəm bə Facebook bə dınyo car bəkəm ki, çəmə jıqo qılə tolışə zuəmon hənəse. Bəli. Dıminə voton ki, şımə ıştə tərcümeyi-hali bıvotən, hə? Çımı tərcümeyi-hal jəqo ni, Rəsul Rza qılə şeirış heste. Kali odəmon tərcümə hali bıdə ki, moədə be, harde, şe, marde. Ki tərcümə hali ancəx çımı de, sıbe. Əmə nə çı Mədo, Masallı rayoni Mədoədə moku bəmon, moədə bəmon. Miyonə məktəbımon sə kardə 65-də, ali məktəb 70-də, 40 sor məllimımon ko kardə, o soro Ərçon, Şiyəkonədə, iyən Masallı, Qızlıbu, Mədo ruə kənadə. Çəmə tərcümə hal sə be. Hələ haliyədə çımı 68 yaşım heste, 68 yaş dılədəm, 68 dılədəm. Nəv qılə kitobım çapədə beşə. De jıqo ni, kitobi aşmarde ve kami ni, inşallah çanə nail bəmon, çəmə tərcümə halədə ın roşən tojə kitobon bə məydon bıbəşen, tojə şairon bə məydon bıbəkamon, çokə şeiron kitobon redaktor bəbemon inşallah. Bəmə mıraciət kardən, əmə bızındən ki sənətkonmon, zınəkəsmon, bı sahədə bəmə təmşo. İnşallah müsahibə handə kəsonən bızınen ki, ya Rusiyədə, ya co vırəndə bızınen ki, o odəm hese, kitobon hozı kardən, bə məydon bekardən, bəmə mıraciət bıkən, bıdə əmə çəvon şeiron bekəmon bə məydon. Sadə votım ki, şımə kitob, aşmar deyil, şımə kitob, özü çəmə kitob, tolışi sərvəte. Şımə bəvon neməte, şımə ıştən bəvon neməti yol. Yəni ki, çəmə bənav şımə tolışon, özü əmənən şımə tolışətiədə ruşnəmon peqətə, ıştə şəmomon şımə otəşonədə roşnəmon. Xanəli məllim, əmə bəy dayəm votəmon, Xanəli day. Xanəli məlliməm votəmon, Xanəli mamuyəm votəmon, sıfrişe, tamam milləti sıfrişe. Əmə onə bəşemon ki, şımə ıştə kırtə tərcümeyi-hali bıvotən, çəndə ovaştəm bəşmə şeiron, şımə nom ki, şımə dəvpure, şairi. Şımə tərcümeyi-hal Allahverdi məllim vote. Şımə 74 sinım heste. 74-minci sinədəm, 40-minci sorədə, navnə əsri 40-minci sorədə sınbu bıəm. Çiç bıvotım, əmə əğıləti yeni müharibə dövr, əmə heç, əsə fikir vardı, əmə əğıləti vindəni. Əğıləti çunə bəsə diyə vardı, bıvotım, xoşbəxt, əmə əğıləti vindəni. Orta məktəb, miyonə məktəb ıştəmon kardə. Kolxoz-molxozədə komon kardə. Çünki bəvədə pulon qədə balk da bıkəş. Nəhayət şəmon, dəşəmon bə ali məktəb. Ali məktəbımon oroxniyəmone. Hə, sən ko kardə, 50 sor kom kardə bo hukuməti. 50 sor. Və oxonən bəmon vote 65 yaşi bə, bışi bə kə. Hə. Hə, Belinski votdə. Vote ya Yesenin votdə. Vote faytonçi odəmon bardedə bə vağzal. Hənəy bardedə bə çı məqsəd nomnə, çəndəy bardedə bışi. Həmən ənə jıqo bışi. Xıdo əməni dolandırmış kardedə. Xıdo əməni dolandırmış kardedə. Və haşti, deməli, navnə əsri 50-minci sori nimədə mı şeir başlamışım kardə. Isə 50 sorku vey nıvıştedəm. Nıvıştəme şoydəme, nıvıştəme şoydəme kədə, handə kəsi handə, handə kəsi handəni, qəzetədə çap bəmon, mətbuat, müxtəlif Boku qəzetonədə, oyo, əyo, televizorədə, radioədə, İronədə almanaxədə çap bəmon, oyo almanaxədə çap bəmon, Belarusi almanaxədə çap bəm, məsələn, Türkiyə almanaxədə çap bəmon, bə tırki, bə tolışi, mə əvrədə çap bəmon. Həyatım yəni. Oməm rəsəmon bə ovrə. Müəllim votey, ciyəmon kardəni kitob bekardə. Votəm, əmə bə ki, Səməd Vurğun bə ki, əmə bə ki, Rəsul Rza bə ki. Əmə peşo sədəşəm, mı nıvıştəmon. Ənən ıştə maddi vəsaiti. Nə hukuməti bəmə komək kardə, nə çəmə haciyon, çəmə zıme imkanlon. Ijən ıştə vəsaiti, çəmə bəvədə pinəmon kardə, kitobımon vardə, ən kitobımon həvatə, çəvədə bəğləmon co kardə. Və nəhayət, cəmaət dılədə əmə rucun şair kimi zıne. Və çə tərəfədən əğılonımon perosniyəni, ıştə əğılonımon perosniyəni. Omamon, bı mujdə ruj rəsəmon, ıştə Xıdoku rozim. Bə ğədə rozim ki, mənim ənə odəm bıə, koncesə nıcış, nomı jəni. Şəkər Aslani qılə şeir heste ki, az əvvəl şo bedəm ki, çəmə kuçədə mı zındən. Yəni odəm heste çı kuçədə, çı diyədə nıznəni. Əgər Masalli 10 qlə diyədə, 15 qlə diyədə, Azərbaycani müəyyən dairəonədə məni, Allahverdi müəllimi və bəni əmə bıə co şairon, tolışə şairon, şair kimi zındən bu. De qılə şeiri zındən bu. Deməli, ım hoco çəmə fəxre, əmə bımi bə Xıdo şukur kardedəmon. Və tınən ki çağın oməş, yəni ki, çəmə şeiron bə tınən çiy votə ki, əməni, şımə şeiron bəmə veşe. Əməni dindirmiş kardəş, əjıbtə, dı sıxan karde bəmə. Bə tınən təşəkkur kardedəmon. Çəmə handə kəsonə təşəkkur kardedəmon. Və çimesinə Xıdo çanə umur bıdo, çanə mı nıvışte zıne bənıvıştəmon. Bı milləti, millət həxədə müxtəlif söhbəton bəzne be. Millət hələ ıştəni çok zınəni. Hələ millət ıştəni çok zınəni, qınon çəyni. Mənim sıxani bırdə şımə, suali bıdə. Bı, məsələn, bıvotəmon ki, bı 20 sorədə, 30 sorədə tolışi rostlımon, dəqiq, dəqiqəti heste. Bəs ım bıvotım ki, 80-minci sor oxoy, hərəkət ki başlamış be, əmə, yəni, tolışi bə sədə şimon, əmə tolışimon, yəni ziyalon. Və cəmaət dılədə votım, nə bəvədə jəqo bəmə hələ tartışma sınə be, votəm, nə cə sıxan votəm, nə. Çəmə oci çə vaxtiku nımoyiş səqrə domusi ilahi, ım milləti nomi maşt, məhv be. Im milləte, tı ım ofəyə, ım də bıji. Kimin nom, filan. Əslində, hələ çəmə Malı Sərdar votdə ki, Adəm peyğəmbər ıştən, Xıdo dəy nida vığandə, bə tolışi nida vığandə. Votdə, əmə Malı Sərdar boçi, ya, bu təhsilli. Votdə, əmənış tulədə yaratmış kardə Xıdo, ofəyəşe. Çı tuli zıvonən, tolışi zıvonən. Bə zıvoni sıxanış kardə. Deməli, əgər çə vaxtiku to əsə əmə jidəmon bu, ıştə zıvoni, ıştə mədəniyyəti, ıştə tarixi müəyyən qədər oqətedəmon bu. Bə diyə məkə ki, fars omə, əməni kuyəcə və çəmə sə, ərəb omə kuyəcə, tırk omə kuyəcə, urus omə kuyəcə, hay çəmə sıxanış bəştə zıvon co kardə. Bəştə zıvoni uyğunlaşmış kardə. Əmma ısə ki, əmə omə, əmə beşəmon, yolə neməte, Xıdo doə neməte. Mandə ın həqiqətən bıvotım ki, həştominci sorədə tolışi doydə, bir odəm diyə kardəni bəştə tolışi vote. Isə müəyyən qədər odəmon hestin, votedən, ıştə tolışəti qəbul kardən, lap tırk heste, yəni kökış tolışe, çı rəği-rişə tolışe. Bə xəbə sıftə tolışim. Iştə zıvoni zındənim, əncəx tolışim. Hiç bəmı ki bəzə vote ki, ya tolışim, co bıvotən heste. Deməli, co zındəm ki, tolış bəştə oqardedə. Sə mə mane bə qıvonən hestin, gizli aşkar qıvon hestin. Və Allahverdi müəllim əvoti, çəmə, bəmə mane bə kəsonən, veyni çəmə tolışonin. Əy vədə bıvotım ki, çəmə tolışonin. Az dı tırki sıxan kardə bəmı votdə tolış. Əmma ın bəmı votdə tolış məvo. Tolışi mınəni də, əmə çiç bızınəmon ki. Bütün millət, bütün milləton Xıdavəndi aləmi oxəyə, əməniən oxəyə, əməni noğon bədoy. İnşallah, əmənən çalışib bıdəmon, əmənən səy kardedəmon ki, Xıdo bəmə doə nemətin zıvoni oqətəmon, bınıvıştəmon, çəmə qədr-qüvvə çanə nıvıştə zındəmon, bınıvıştəmon, da bıhandınım. Xıdo bəşmə zivi. Be sağ ol. Xıdo şıməni bəmə verməzne. Əsə ərtibimon ki, çı qırıbə bıkən şair çıko bəbe ki, ha şair ıştə meyvəş heste, bəhrış heste, edə be təqdim bıkən. Qılə yo çımı şeir heste, ıştə mı ve məsə. Boy bə di. Əslində Boy bə di şeiri Oqard bəştə. Oqard bəştə, oqard bə di boy. Çəmə əğılon veyni Rusiyədədən, xaricədən, hər halda əmə piyə bekimi, əmə arzu kardəmon ki, çəmə əğılon çəmə tono bıbun. Məsələn, zəmonə jıqo kardə ki, əğılon be zındənin, co söhbəte. Mınən nıvıştə ki, çəş kardedəm hejo tıni, boy bə di, şələm bəmı kardə qoni, boy bə di. Tamarzimon bəştə omə ha zanqi, çəmə fami bəsə omədə de sanqi. Iştı mo bə yonqo qıniyə azən ki, jəydən bəsə hafto sini, boy bə di. Jıqo zındəş dılım sığe, osonim, bə dard-bəlo to vardeyo hozonim. Uralədə, Sibirədə rozinim, bətı bəvaz sard bıqıni, boy bə di. Vaxt hestebe əndomədə saz bim az, həni yorğə romedənim asbi az. Umri maşki, umri maşki kuç bəkam bı ğasbi az, aşteyo bə ğəv mıni, boy bə di. Düze, ın çımi oxoy kədəri səsləmiş bedə. Hər halda həyati qanunıme. Zoə pıə bəpe bə ğəve aşti. Amma mı arzu kardedəm ki, əvon iylə bo ğəve aşti qorən ne, əvon boyn, de əmə i vırədə jimon bıkən, çəmə hukumət, çəmə ətrafədə jıqo bəmon şərait bıbu ki, əvon boyn oyo, i vırədə həm tolışi rost bıkəmon, həm ıştə zıvoni oqətəmon, həmən ki, çəmə tono bıbun, çəmə sə varzəti. Be sağ ol. Allahverdi müəllim, sağ şıməni məstəmon. Çımı ədəbi təxəllüs İvıjəli nomi votedəm, İvıjəliye. İvıjəliyən çı tolışə xəlği qəhrəmone, simvole ki, Nəğılon qəhrəmon. Hə, nəğılon qəhrəmonədə qıləye, deməli, Bolu İvıjə, İvıjə Bolu, rişış Davıjə. İvıjə Bolu, Davıjə riş. İqəz Bolu, Daqəz riş. Jıqo qılə nəğıl qəhrəmoni heste şərqi aləmədə. Fərmoni Fəxrəddin Əbbaszadə ımi jıqo məno doydə ki, bəs Bayrami poeziyadə, çəy ofəyəmonədə bə xəlği mifologiya, bə xəlği folklor ənə nezəti heste ki, çəvonədən qılə əlamət bəştə o İvıjəli təxəllüsi peqətiye. Bəli. Məzahir Bolu, ıştı yo bə ğəm kardə şeronədə ne, pidəme çımı dılədə tığ bekardə şeronədə qıləy, bəmın ləzzət doə şeronədə qıləy bıhandım. Im həmən çəmə xəlği jıqo bızın, nışononədə yo seço qılə heste, əvoni bıvotım. Şeiri nom jıqoy: Çımı umri nışonon. İlhom pəri se kərə çımı rufi mehmon bə. Be dəmonə, be çorə, dəjə dıli dəmon bə. Sutışe mı iminə, məhəbbəti təvənə. Ərjunış dəvonə, tiki famə cıvon bə, ğələm mande bə xıyə, bəhandışe ğafiyə, bıməs, bıməs vote ım bıyə, çı tilikə zıvon bə. Tovnişe mı dıminə, nifrəti bıyə soğnə, nohəx mandə bə bınə, həx botili ğıbon bə. Həxım vote vətşone, koşon bıriye qətşone, sıre-sıre votşone, həxi vırə zindon bə. Voşnişe mı seminə, ğıryəti vəşə ruşnə, dətıvə bə mı kəynə, sinəm bəyo meydon bə. Sovet volo be nışte, məzlumon zıvon vaşte, mıstəğıl beyo əşte, mavju oxor zəmon bə. İ əsrədə se kərə, tolış pebə bə burə, həx rəsəni bə vırə, ənə zəhmət tiron bə. Ha jıqo ilham pəri, voşnişe mı dı zori. Xəlği bəmə şairi, xəlği bəmə şairi, hejo konə jimon bə. Məhəbbəti təvənə, nifrəti bıyə soğnə, ğıryəti vəşə ruşnə, çımı umri nişon bə. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Süde çəmə dılış. Sağ ol, əla şeire. Əla şeire, tolışi zıvoni inkişafi roədə vey zəmonədə koy jıqo-jıqo şeiron, tolışi ədəbiyoti do ov doə bedə, jıqo bızın ki, təşne, tolışi ciqər təşne, jıqo-jıqo şeiron bənə ovi, bənə məlhəmi bə tolışi dıli nıştə. Xosə tolışon, çanə şairon hıstin, əmənən hıstimon. Çanə şairi zıvon jidə, əmənən jidəmon. Çanə zıvon jidə, millət jidə. Iştə zıvoni yodədə beməkəmon, bəştə şairon hurmət bıkəmon, ıştə şairon axtar bıkəmon, ıştə milləti axtar karde, ıştəni nəve-nəve. Əmə mədoədə ıştənimon peydo karde. Allahverdi Bayrami müəllimi soədə. Sağ bıbən, inşallah. Şımənən bı so ğonəğ ome bəzneyon. Çiki dılədə cınqıli tolışəti heste, çiki dılədə cınqıli tolışə ruşnə heste. Dıştə ruşnə, Allahverdi müəllimi Bayrami soədə ruşnə, bə ruşnə anqıl bəqıne, tolışi ruşnə ta əbəd bəsute inşallah, boş bəqəte inşallah. Amin. Sağ bıbən. Amin. Xudahafiz. Amin. Amin.